Ƀing ayŏng adơi met wa, mơ̆ng tơlơi jing tơlơi pơdah đĭ, ană plơi pla ayŏng adơi ta. Čang mơ̆ng hmư̆, mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng, tơlơi ră ruai đĭ, mơ̆ng ơi khua ta, mơño, tuh ơi khua ta kơ, tuh ơi khua ta mơčăm. Anŭn yơh ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi anai, tơlơi yom pơphan kơ ană ƀôn sang ta. Čang tơlơi pơdah anai, jing čang hmâo, čang hmư̆, yua tơlơi mă bruă hăng lŏn čar ană čar kơ ƀing ta. Anŭn yơh, čang kơ ƀing ta, ƀing ta či hmư̆, ta či ƀuh tơlơi ră ruai. Hmâo tơlơi mrô anai, mơ̆ng rơjuh anai, jing tơlơi pơphan jua, wa ñu pơčăp đĭ, čang ƀing ayŏng adơi ta, čang hmư̆, mơ̆ng tơlơi ñu ră ruai. Mơ̆ng anai dơ̆ng, ta či hmư̆ ñu ră ruai dơ̆ng. Anŭn yơh wa ñu. Ih ta tui. Ama čăm mơ̆ng ih tui anŭn. Tui kơ anai. Hiư̆m pă lĕ ih hmư̆ tui ñu, hlak ih ƀuh tơlơi mă bruă ñu. Hiư̆m pă lĕ anŭn ih mơ̆ng thâo, ih thâo tui. Ih ră ruai bĕ ƀing ayŏng adơi ta met wa ta ñu thâo. Anŭn ih ră ruai wai. Kâo bơni kơ ayŏng adơi ta. Kâo bơni kơ ƀing ơi khua ta mơčăm. Kâo bơni kơ ƀing. Laih anŭn kâo čang ră ruai anai, tơlơi ngă bruă ơi khua ta mơčăm. Ƀing ta thâo, tơlơi ngă bruă ñu. Lăp đưm dih, tơlơi anai. Ơi khua ta anŭn. Di en lim kơ quốc tế. Chấp nhận ñu ti nao hôk čar nao čar dih. Mơ̆ng chấp nhận dŏ anai nao ƀơi ñu ta, yua ta ƀu hmâo čang dŏ, ơi khua ta anŭn. Laih anŭn, prong ñu djai, ñu mă arăng ka chấp nhận, hơget tơlơi đaŏ ñu, arăng ka mŭt dŏ, mơ̆ng jơmit quốc tế. Ñu đaŏ ñu tơlơi đaŏ, Đêga. Đêga ră anai mơ̆n tui ta, ayŏng adơi ta ruai anŭn. Arăng pơtô Đê anŭn, ñu kar wơ̆t lŏn ñu, arăng čih Đêga. Anŭn čih arăng lĕ anŭn, Ma Jar Ka. Ƀu ta lĕ anŭn Ma anŭn lĕ. Ma anŭn, Ba Jar Ka. Ba anŭn yơh Ba Na. Ƀu anŭn Jar lĕ, Jar lĕ Jrai. Ƀu Raka lĕ Raka Kơho. Anŭn dih anŭn Jrai, Kơho. Lĕ anŭn Bahnar, tơgŭ anŭn. Anŭn anŭn đăk lĕ Ba Jar Ka. Kruh ta anai dơ̆ng, tơma đăk anŭn. Ta lĕ čang bơnăng Đêga. Samơ̆ ta khăp kơ Đêga, kơ arăng đăk mơ̆ng phŭn lĕ, quốc tế ñu, ñu ƀu chấp nhận ka mŭt quốc tế, ñu ta thâo tin. Samơ̆ tơl bruă ơi khua ta mơčăm anai, arăng đăk kơ đaŏ phung hlâo. Quốc tế pô, Mi pô, brơi ñu đaŏ phung hlâo. Arăng pô pơjing ta djơ̆ ta pô ngă ôh, ơ ayŏng adơi, brơi ta tin tưởng bĕ. Ta rơđŭk đưm. Ơi lĕ ih thâo ngă kăm păn. Ngă bĕ ba čăm čuă ơi lĕ ih. Lĕ đơ čăm ih hmâo anai, đĕ lăng mơnă anai ia thu bih anai. Lĕ anai ia dơ̆ng bih anai, ih či yang sat ngă yơh, ih đơ ih ba. Lĕ đĕ bĕ mơ̆ tin tưởng, samơ̆ ñu ngă hơčô ñu kruh pă čông. Kon čông yơh, ñu djơ̆ mŭt. Lĕ ơi adai lĕ ia dơ̆ng bih tơ̆ng plơi. Ta ƀu tin tưởng ôh, kĭt mŭt ôh. Kĭt mŭt ơi adai lĕ ih djơ̆ ia hlâo bơnăng wơ̆t, prăk lĕ dlô yơh, rŏh kơnơ̆ng anai, kơnơ̆ng anai, či mŭt mơ̆ wơ̆t. Ang anai ta ƀu mŭt, anai mŭt apel. Djơ̆ plơi ta tai mơ̆n. Ơi khua ta mơčăm anai. Đêm dih, ñu ruai ñu hmâo di en lim kơ quốc tế, dŏ ñu mơ̆ng čar Kur, kơ čar Mi, quốc tế kơ ñu, ñu djơ̆, ñu ruai ta ƀu tin tưởng, đúng rồi. Ừ, djơ̆ yơh. Ang ta ƀu tin tưởng ñu, lĕ anŭn, kruh bruă ngă anai, arăng či mŭt bĕ, ƀơi đaŏ, chấp nhận ñu, jing khua, jing pơtao lĕ, ñu ƀơi đaŏ, ƀing đaŏ, ƀing ngă chấp lĕ anŭn. Kruh anai anŭn, ta ƀuh yơh, arăng pơ anai ƀă, đaŏ di en lim kơ quốc tế, đaŏ ñu tơbiă, đaŏ kŭt kơ, Rim mĕ mŏk. Mơ̆ng tơlơi thế giới ta anai, ƀuh ih, ta ƀu tin tưởng ôh ñu. Ka ta ƀu tin tưởng ơi lĕ ih ngă kăm păn ih. Lĕ anai, ñu ayŏng adơi ta ƀu mĭn ngă pĕ anai, ayŏng adơi ta ƀu mĭn. Ơi khua mơčăm, tŏ čuai. Lĕ mơ̆n ngă pô ƀu rô ôh. Lĕ anŭn ngă Yuan ƀu rô ôh. Ngă Mi ƀu thâo ôh. Ñu thâo ngă khua, dŏ anai dua sa anai klâo. Lĕ anŭn thâo dŏ mơ̆ng khua, hră Ơi Adai lĕ ñu. Hră Ơi Adai lĕ, ƀing arăng ngă ƀing kơnao khua pơtô dŏ mơnăp. Khŏm ñu dŏ anai sa čô. Anŭn lĕ. Ừ, djơ̆, djơ̆. Anăm ñu ta lĕ anŭn lĕ. Ừ. Ơi Adai ñu čih ñu ruah bĕ. Dŏ anai dua dŏ, sa anai klâo dŏ. Ơi Adai ruah ñu khŏm khua lĕ. Ừ. Djơ̆ ƀă. Djơ̆ ƀă kang ƀă ñu. David. Djơ̆ ƀă. Nă, pơtao David anai, ñu hmâo dua čô bơnai. Samơ̆ anŭn Ơi Adai čuh ñu wăl apui dih. Ơi Adai klĕ ñu ƀu kơ ngă khua dih. Ăt ñu kơ ngă khua. Ƀuh pơtao Saul rĭm tơm sa ƀô čô. Tơdah Ơi Adai khăp ñu mơ̆ng ñu dŏ ñăm mă ƀuh pluh rơtuh, rơtuh čô Ơi Adai pơdjai ñu ƀơi. Tơdah Ơi Adai khăp ñu. Pluh ñu dŏ hơr ƀô, ăt ñu tơnŏng ngă khua wai lăng ană plơi pla đôč čar Mi đôč. Ăt Ơi Adai khăp đôč. Gah pơngăt ñu pơ anai tơdah thâo kơmă. Ơi Adai pap ñu pap ñu Ơi Adai. Gah đĭ sa rơčĭt, Ơi Adai kăk kăk yơh. Anăm lĕ ôh, ơi khua ta mơčăm dŏ anai dua sa anai klâo. Yua hră Ơi Adai. Brơi jơlan hră Rôm, mơ̆ng jơlan 13. Ñu laĭ abih bang mơnuih leng kơ tơlơi soh tơlơi pơpă, tơlơi ur-ang. Jing sa čô ƀu hmâo ôh tơlơi hiam. Ôh, ta mĭn ta rơgoh, ta mĭn ta hiam, ta ƀu năp. Abih bang khua pơjing anai ƀơi lŏn tơnah anai, wai lăng lŏn tơnah ta anai. Ñu dŏ bơnai sa čô sa sel. Ƀu či mĭn ôh ayŏng adơi. Rơgoh hmâo bơnai lu sa sel lĕ, anŭn ta lĕ anăm ngă. Ñu dŏ bơnai sa čô, ăt mơ̆ng ñu dŏ tơdăm ñu klĕ pioh tơpăn dôm pluh čô. Mơ̆n ñu dŏ bơnai, ñu hmâo bơnai sa čô anŭn. Ñu ngă soh djăp mơta mơ̆ ñu dŏ bơnai. Ơi Adai yap hmâo bơnai lu anŭn. Ƀu hmâo ôh lĕ lĕ anŭn, prŏng mơ̆ng huĭ huĭ mơ̆ng mơ̆ ñu tu thun dŏ bơnai sa čô anŭn. Ƀu hmâo ngă yơh, hmâo kĕt mơ̆ng hmâo ngă, hiam hmâo klĕ tơ̆t hmâo kĕt, hmâo phŭ phang, phŭ mơ̆ lah. Yua anŭn ƀu ta thâo. Ƀu ta kông ñăn Ơi Adai mơčăm. Čĕt kơ pĕ, pĕ mŭt anai. Ơi Adai pô yơh ƀu mŭt yơh ñu pô ôh. Ta khŏm ủng hộ ñu, ta khŏm pap ñu. Ñu jing khua brơi ta, Ơi Khua Sar Kop jing khua brơi ta. Tuyên jing khua brơi ta mă, lŏn Ơi Mut, Nai Rong jing khua brơi ta. Ơi Khua Sar Kop jing khua brơi ta. Ƀiă kơ ñu pô čar Mi anŭn. Ta ƀu hmâo ngă lĕ pô anai pô tih, ta ƀu hmâo čăm juă pô lĕ tih ôh. Ta tah hă tŏk Ơi Khua Sar Kop gŭ. Kơ ta theng ñu tơlơi yua lĕ, ñu tơgŭ ƀiă brơi kơ ñu tŏk sruk čem, lĕ kơ tơi tui ta tui anŭn yơh, yơh tê. Anăm lĕ ôh, Tuyên bruă yơh, Nai Rong bruă yơh, Ơi Khua mơčăm bruă yơh, čăm lĕ yơh bruă yơh. Anai ta sem ta ƀuh yơh, mơ̆ng đưm, ƀu thâo đĭ ai ôh. Pran jua ta, rơngot hơning anŭn, pĕ kơ lĕ, Ơi Adai kơ lĕ ôh. Mơ̆ng pran ta mă ôh, ñu tui Ơi Khua mơčăm čĕt đĭ, ta či ƀuh, kơ pĕ, pĕ kông ñăn. Ƀing mơ̆ ƀuh ao logo anŭn, ta blung hlâo. Čĕt kơ pĕ kơ, yơh, Ơi Khua mơčăm ngă ñu pô. Lĕ anŭn, yơh ƀă, sang Ơi Adai pô Thái anŭn ngă ñu pô. Mơ̆ng Mi tê, mơ̆ng kơ pĕ tê kơ pĕ tơ̆ng Ơi Khua mơčăm ră lĕ nă čô čĕ dŏ pơ Thái nă čô hao lĕ anai tê, jơnum ƀuh Ơi Adai yơh, Ơi Adai čang kơ pĕ čang đaŏ blung hlâo, ta đaŏ Ơi Adai pô jing lŏn tơnah blung hlâo. Yơh đaŏ blung hlâo anŭn, klĕ pô blung hlâo lĕ, Mi arăng añ Mi mơ̆. Blung hlâo arăng tih, pô tih lŏn tơnah mơ̆ ta thâo dŏ lŏn tơnah mơ̆ arăng djăp blung hlâo. Klĕ blung hlâo, yang Ơi Adai pô jing blung hlâo. Yua anŭn ta đaŏ blung hlâo. Anăn Ơi Adai anŭn lĕ, Mi ñu thâo, Mi ñu lĕ anŭn Alpha Omega, Êhôwa. Ta pô, ta thâo pô, ta thâo anăn Ơi Adai, ta kơnơ̆ng lĕ Ơi Adai đôč. Tĭng dih anŭn, arăng pơjing Ơi Adam đưm dŏ mơ̆ng war Êđen, pla boh pơyâo ƀu brơi ƀơ̆ng boh sa phŭn, dŏ mă tĭng dih brơi ƀơ̆ng. Tơdah ta ƀơ̆ng mơ̆ng wai soh, Êwa ƀu gŭ ôh, anŭn ƀơ̆ng boh pơyâo yang sat dŏ. Yua anŭn yơh, Ơi Adai tơmpah kơ ñu biă mơ̆ng war Êđen. Ñu lĕ anŭn, mơ̆ng đa rŏk năp dua jing kơ kral yơh, đĕ hôk hăng, čŭn samơ̆ ñu ƀơ̆ng. Lĕ, ñu tơmpah anăm mơi, ih khŏm tơ̆ tơlơi dih, tơlơi anăm tap ih čang. Ngă ih, mơ̆ng kơ anăm păn blan, pơ̆t păn blan, ih tui tơkeng ngă tơ̆, tơlơi anăm tap. Tơmpah Ơi Adam ñu lĕ, ih lăng ta bơnai, ih čem rong sang anŏ ih tui hơdip, mă bruă khŏm lĕ jak huĭ hăng yơh, ih tui mơ̆ng. Kar kaĭ mơ̆ng ñu jăm dua, ñu hơngah lĕ ta, dua ƀu tui hut, yă eng ƀu tui hut, pơhiăp Ơi Adai. Kar kaĭ mơ̆ng truh ta anai anŭn, ta ƀu tui hut, pơhiăp Ơi Adai brơi, ñu djŏ hăng mơ̆ng yơh, yơh tê. Anai arăng lĕ anŭn, Ơi Khua mơčăm yơh, jing khua dih. Dih wai lăng anŭn, čĭ čăm dih pơnăp anai. Ta hơngah, Ơi Khua mơčăm, hơget tŭ yua ta pô lĕ. Ta lĕ, anŭn anai pô anŭn, anŭn anai pô anŭn, bruă Ơi Adai ñu ƀuh kơ yơh, ñu ƀuh bruă, mơ̆ng pô lĕ đưm hlâo. Pô lĕ đưm hlâo anŭn ñu lĕ, ƀu hmâo lĕ ră. Kơnơ̆ng Ơi Khua mơčăm yơh. Tơdah ta ƀu tĭng anŭn pô lĕ đưm hlâo anŭn, arăng lĕ Ơi Khua mơčăm yơh. Ta tĭng tơ̆ng tơ̆ng pĕ mơ̆ng kơ pĕ. Anăm ñu ta ƀu tĭng lơi ƀă. Ta tĭng kơ pĕ dơ̆ng, ñu mŭt ƀĕ. Tơdah kơ pĕ mŭt ƀĕ, lĕ tŏng tŏng lah kơ pĕ, rŏng lŏn tơnah anai, rŏng lah yơh, ih mơ̆ng, kơnơ̆ng sa dô. Kơ pĕ rŏng lah. Čĕt kơ pĕ ngă, ta ƀu pă kơ či nao. Ƀu mơ̆ dŏ pô Thái. Dŏ mơ̆ arăng ngă, kơ ñu kơ tĕč. Kơ tĕč kơ ñu rĕ phŏng wơ̆n, ñu eng ngă ñu. Ñu ngă ñu, ñu rĕ ta mơ̆ng lah. Ñu kơ tĕč. Čĕt ñu eng ngă ñu eng ta rĕ. Ƀu ta arăng ngă ñu pă prĭ phak, ƀu ta rĕ ñu tui rĕ ñu. Kơ ta anŭn arăng kông ñăn hĕ ta jing pơđao. Kơ pĕ anŭn, kơ pĕ čăp ñăn. Arăng tui ta ƀĕ ta. Arăng čem rong, arăng khăp arăng khăp. Kơ anŭn ƀai anŭn. Bruă ngă ta anai arăng čăp ñăn, Khua ta mơčăm, ta hăng ngă. Kơ lu čang čăm juă lĕ čăm dŏ anai dua sa anai kơ. Kơ ƀuh lĕ rŭm rơnŭk mơ̆ng đưm, kơ ƀuh lĕ lu bơnai sơsơ, yua yua. Anai kơ bơni Ơi Adai, bơni ƀing ta, bơni ta lăng lĕ, lĕ đaŏ blung hlâo. Lăng mơ̆ng hră Rôm, či lăng hăng črăn 1, lăng črăn 14, pluh črăn 16. Rĭm čô, ñu rĭm čô, hlơi pô đaŏ blung hlâo. Hlơi pô đaŏ, Ơi Adai či pơklaih ñu. Rĭm čô hlơi pô đaŏ blung hlâo, Ơi Adai či pơklaih ñu. Ană Israel anai mŭt kơ ană Yuđa, mŭt kơ ană ƀing ană tuai mơ̆n. Ƀing či sem. Tơlơi đaŏ anŭn kơ pĕ pô, lĕ Mi pô, Anh pô, Gen Nova pô, čar Prăng pô, tơ ư tơlơi đaŏ anai, abih bang kơ ñu jing sa tŭ, ngă kơ ta tơlơi đaŏ blung hlâo, yua mơčăm, yua mă ñu pô, yơh tê. Păn či lĕ đaŏ blung hlâo anŭn, mơčăm ngă ñu pô. Kơ pĕ pô ruah mă mơ̆ng đưm, yua ta ƀu thâo hluh, Ơi Adai ƀu pŏk ta đôč. Mơ̆ng anai tơdah či sang ƀuh rơđah bruă ngă anŭn, Ơi Adai či pơklaih hlơi pô đaŏ blung hlâo anŭn. Či lăng mơ̆ng hră Rôm črăn sa, črăn 14, črăn 16 anŭn. Anai kơ bơni Ơi Adai, bơni ƀing ayŏng adơi, ta brơi ta ủng hộ Ơi Khua, Ơi Khua ta mơčăm. Ƀôdah hiam, ƀôdah sat ta ủng hộ ñu. Pap brơi ñu, tŏ čuai Ơi Adai ruah mă ñu ƀơi anăp thâo ngă hăng ta. Yua hră Ơi Adai lĕ, mơ̆ng hră Rôm mơ̆n, črăn 13. Abih bang mơnuih leng kơ klei soh klei, ƀah klei ư-ang. Kơnơ̆ng bruă ngă Ơi Adai hlơi pô đaŏ ñu pap brơi. Ƀôdah hlơi Ơi Adai tŏng brơi ngă khua ngă pơtao, anai ƀu anăp, ñu khŏm ngă khua ngă pơtao. Ang dŏ anai dua dŏ sa anai klâo, năm lĕ dŏ anai dua sa anai klâo, ayŏng adơi. Anăm či pơmĭn ƀai bruă bruă tơtui anŭn. Ơi Adai ruah mă, Ơi Adai khăp, kơ pĕ khăp, kơ anŭn. Ta či thâo kiăng ta. Ta tui hlai, ta ủng hộ yơh. Kơ đaŏ čĕt, kơ đaŏ čĕt, ơ ayŏng adơi. Ơi Adai dŏ pran jua kơ, dŏ pran jua ƀing ta, ƀing ta thâo sem. Ta ƀu thâo sem, lăng jrok ta pô lĕ, kơ anai ƀu anăp pĕn. Dŏ Ơi Khua mơčăm, pĕn ta lĕ, ơ Ơi Khua mơčăm, kơ ta khăp, kơ ta čang ih. Tơdah ta khăp, ta kiăng ñu. Ta brơi anăn, ta brơi anăn, ta mơ̆ng anai, brơi kơ ñu, ñu sat čê. Arăng ta brơi anăn, ta lŏn čar ta, anăn brơi, ta brơi kơ ta. Tơdah ñu rem, ñu rem, ta ƀu thâo, anăn anai ñu djai yơh. Alai pô ta ngă ta ƀu thâo, alai pô ta rem ta ƀu thâo. Ai pha ta mă čăm anai, ta, ñu djai yơh, ta brơi anăn pô ta tip dơ̆ng, tơdah ñu rem, ñu rem, ta brơi anăn, ta ƀu thâo ñu, ta khăn ñu khăp. Đi, anŭn ta thâo. Kơ ñu lăi dih, kơ ñu dŏ mơ̆ng klei rơngai, klei mŭk mă, klei kông ñăn ñu čăk. Ơ, mơi khăp ih. Khăp, khăp ta soh ih dơ̆ng. Ta pơmĭn klei tim lĕ, Yuđa Iskariôt anŭn lĕ. Ơ, Yuđa Iskariôt čuh ih, ñu dŏ Khua Yang Yêsu dơ̆ng. Yua anŭn ih ñu lăi anŭn. Tơl kơ ƀuh năm rơka Yêsu mơ̆, kơ đaŏ anŭn. Ñu kơ ƀuh năm rơka, ñu kơ dŏ kông ñăn, dŏ kông lĕ, ñu kơ yang đaŏ ñu, kơ tui ƀuh kơ ñu ƀing gih, ƀing gih anŭn ƀlŏr, djai ƀlŏr Yêsu ƀlŏr ñu. Anŭn ñu lăi, mơ̆ng anŭn Yêsu ƀă, Yêsu ƀă, ñu pơtăm ñu lăi, ih čŏt lăng tơngan ih mơ̆ng rơka kâo anai ƀă. Anŭn mơ̆ng anŭn, Yuđa ñu lăi, ơ, Khua kâo, Yêsu kâo, Ơi Adai kâo. Yêsu lăi kơ ñu ƀă ñu lăi, mơ̆ng ih ƀuh năm rơka kâo anŭn yơh, ih lăi Ơi Adai ih, Yêsu ih. Mơ̆ng kơt kâo anŭn, ih kơ đaŏ, ih kơ tin tưởng kâo. Mă sĕ ơi khua mă čăm kơ ta, mơ̆ng ta lăi ta khăp ñu ôh, arăng lăi kơ pă ta čih, anăn lăi mŭt kơ, ƀuh ta brơi anăn ƀu yuăn, ƀu kơ ta ƀu brơi ta mŭt. Ñu anŭn khua ta ƀu brơi, ta ƀu brơi, lăp mă blŏk, ƀu pă, ta khăp, ta sĭt kơ anŭn. Ta mŭt ơi khua mă čăm anŭn, dĕ ơi khua mă čăm anŭn. Lăi dih ta lăi ta khăp ñu anŭn. Kơ ƀuh ôh anăn ta ƀu ñu anŭn, ñu khăp ñu anŭn lăi. Ñu khăp yap ta jing ngă ñu lĕ, ta jing ngă kơ ta đôč đač kơ lĕ. Anŭn brơi ta thâo, mơnơ̆ng Yang Adai anŭn, kơ đaŏ kơ tui anŭn kơ tui anŭn. Kơ tui anŭn. Anŭn yơh Yang Adai, ta ñu mơ̆ ñu ih, klei ñu ră ruai, klei mă bruă, ơi khua ta mă čăm. Tui ñu ră ruai, mơ̆ng klei đaŏ ta kar kaĭ mơ̆n, Dawid. Hrup anŭn, ta lăi anŭn, Yang Adai ta lăi anŭn mă čăm mơ̆n. Lăi dua, lăi klâo. Samơ̆ ñu Dawid, ih ƀă ta ƀuh ƀuh tơ Dawid. Ơi Adai brơi ñu, Ơi Adai yua ñu, Ơi Adai yua lĕ. Ñu ƀu kiăng ñu pơkŏn ôh. Mă ñu ngă, mă ñu ƀu tŏ, mă ñu mlŭk, mă klei ƀlơkŭ. Samơ̆ ñu Ơi Adai yua ñu yơh. Ơi Adai mă ƀu yua pơkŏn ta. Anŭn Yang Adai năp ta. Ñu năp wa ñu ră ruai. Truh dơ̆ng. Ñu ră ruai đĭ dơ̆ng. Tơl sơun dơ̆ng, ră ruai đĭ ta hmư̆ lĕ. Ƀing bang ƀing ta. Sa rơpô čô. Sa rơpô čô mơ̆n anai, anŭn yơh, dưi Ơi Adai dŏ ƀing ñu mơ̆n. Yua Ơi Adai yua ñu. Yua tuh ơi khua mă čăm, Ơi Adai yua ơi khua mă čăm. Lăng hŏng. Ơi Adai yua ñu yơh, yua quốc tế mă čăm ñu. Yua Ơi Adai ƀu yua ñu anai, quốc tế čăm ñu ñu. Ñu nao tuh Smith dih, ơ, Hoa Kỳ dih. Tuh, ta lăi anŭn pô čăp arăng dih. Anŭn yơh, ăt či ƀuh ñu nao ƀu yua hơget. Mơ̆ng pă ñu biă anŭn. Ta ƀuh anai nik ƀăng, anai sa ta anai. Quốc tế čăm ñu ñu lĕ. Hrup ta lăi hơget, Ơi Adai yua ñu. Hrup đĭ hơget dơ̆ng, ta ƀuh mơ̆n hă? Ta ƀuh ñu mơi. Ta nao kơ pơhuă asơi. Ta ƀuh ih, kơ pơhuă asơi. Ta ƀu ƀuh ñu mơi. Ta thâo dưi mŭt mŭt, kơ pơhuă asơi. Ƀu mă ôh. Ta ƀuh ñu mơi, ta dưi mŭt. Ơ khua mă čăm kơ ta mơi lăi ih. Quốc tế, ñu mơ̆ ră ƀă hăng ñu đu. Quốc tế djru ñu, mơ̆ hră ñu đĭ hŏm. Tuh ñu nao pô čăp arăng kơ ta mơ̆n, ñu mơ̆ hră ñu. Mơ̆ hră tơm yơh, mơ̆ng quốc tế sa yơh, čăm ñu ñu. Dưi nao truh pô čăp arăng dih. Anŭn yơh Yang Adai năp ta ta. Ta kơ so sánh lăng. Ta so sánh ñu ƀă ta so sánh. Ta nao pơhuă asơi ñu ta so sánh. Anŭn yơh mơ̆ng djơ̆ lăp ơi khua ta mă čăm. Anŭn yơh, mơ̆ng anai mơi pơjih anai. Bơni ƀing bang bang Yang Adai, đa năng đa ĕp, đa mơi wa ñu ră ruai đĭ, mơ̆ng klei mă bruă, đa wơ̆t đa sao ta, wơ̆t gah ană đưm mơyang đa. Anŭn yơh mơ̆ng bơni ƀing bang bang Yang Adai, mơ̆ng anai anai mơi pơjih anai.